Shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèni vrá vhø̄mshàì nø, Gvray mòngkà taqkèní tiqdø mvngū lú nì rvt, Gvray jejú svng nv̀mlat oqà wv̄nge. Pungwàcé ni bóy angni vhø̄m ráì dvgvp kv́m vsvng rì shvngbe nø, tiqyv́ng ø̄ wa dvkǿmshìe. Dvzv́r 2 tut 1 ciq. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm vchv̀ng maq dèni nø, shànshér pvlàcè bóy angni íe. Pentekos wa we nø Grik kà í nø, pungwàcé ni vhø̄m we angni wa we lvjø̄m íe. Yuda vsvng rì dvpvt Paska zun we bóy pungwàcé ni wa we íe. Nøngmaq rvcv́ngcèrì dvpvt zun á mì pungwàcé ni vhø̄m we angni wa kà gø íe. Wervt Gvray Gvsvng í dvtú wedø tiqdvchá nv̀mlat wá pà ngò we bóy gvbà tiq bóy gø í we svng búngv́m 23 tut 14 cì kèní 17 cì taq yv́ng lúnshìe. Márshì shvlá nvng Ebri shvlá taq wàì we zun bóy mè íe. Mé shvlá nvng Jun shvlá taq wàì we Pentekos bóy íe. Septemba nvng Oktoba shvlá taq wàì we shvt bóy rì ya vshø̀m bóy svng kí dwá bóy rò zalè wàng di we bóy mè rì wa we svng shá lúnshìe. Gvray Gvsvng í nø ang bashà rì kaq svng chutchv́ng lv́m dvpvt bóy mè gvbà rì svng dvcøp dvgǿa we zøtnøt rv́nnøt rì svng yv́ng lúnshìe. Gvray í nø Pentekos bóy ni svng rvcv̀ngò nø kangpè Yesu dvkv́m we dvrá nø shóngnøt dvkv́mkà angshv́r svng tø̀nung bǿà we íe. We dvkv́mkà nø ngàí namaq svng zí ráìe. Ngàí namaq svng shùngì dø namaq gø tiq gǿ nø tiq gǿ nà shùngkénøng. Yohan dvbùshv̀ng 13 tut 34 cì taq wàe. Gvrayò dvkv́mkà dvrá mè 10 svng nø lónggø̀m taq vrū yv̀ngà. Akvt dvkv́mkà angshv́r svng nø nøngmaqò nvrø̀m vdòng taq pvlacèí vrū bǿà wa nø kadvtøtshú Ezekielí shø̀n yv̀ngà. Ezekiel 36 tut 27 cì taq yv́ng lúnshìe. Kangpè Yesuí nø shànshér pvlacè gø̀mpaq nvng mòngzø̀l we gø̀mpaq nø koqcv́nrì mvdv̀m tuq ráì we íe. Nv̀mlat gø̀mpaq nø mvrà roqa we gø̀mpaq íe. Tìløp zíshú Yohaní dvshat wedø tiqdvchá koqcv́nrì svng pvlacè taqkèní kangpè Yesuí tìløp zí yv̀ngà we íe. Mvrà roqa we nvng tiqdø cìmcaq mòngzø̀l we gø̀mpaq nø kangpè Yesu góngkøp vpnúng we kàgvp íe. We mòngzø̀l we taqkèní nøt chø̀m dvbù we dang gø̀mpaq svng gø ang koqcv́nrì svng zí yv̀ngà we íe. Yesuí koqcv́nrì svng dvtánshì nø shànshér pvlacè svng vtō lún bǿà mèpvng vsvng pvn vrv̀mí sháò dø mòngkà dvshvngpv̀ng yv̀ngà we íe. Rvcv́ngcèrì dvpvt rvtø̀ vrv̀m shànshér pvlacè bóy í ràe. Shǿn mvyǿ we nø shvngø̀mré mè nø Pentekos bóyni taq pvngshìe wa dø tiqdvchá ang tø̀ng nvng ang dvgv̀ng rì nø vbúnge wa nø Yesuí ang koqcv́nrì svng lv̀ngdø̀m v́mpà v̄m we bóy taq shvngøt nòe. Yohan dvbùshv̀ng 15 tut 1 ciq taqkèní 8 ciq taq wàe. Kadø íe wa nø Yesu Kristu wa we ang tø̀ng nø ang dvgv̀ng rì í we koqcv́nrì yv́ng tuq we íe. Wervt kangpè Yesu Kristu nø shvngø̀mré vgo í nø rvcv́ngcèrì nø ang dvgv̀ng rì íshà weí shànshér pvlacè nø shvngø̀mré svng vsvk zi we nvrø̀m íe wa nø shvbúng dvshat we íe. Nøngmaq rvcv́ngcèrì dvpvt ni vrv̀m Pentekos ni íe. Kangpè Yesuí èzíshà we pvlacè svng vgv́m mì we nø pvlacèò bv̀nlì dø̀ngjá dang svng màtoò rvt caq shv̀mlv́m v̄le. Shǿngv̄m we dvgv̀ngrì svng mvshø̀mò nø svmi svng gul bǿò nø vkvt v̄me. Yohan dvbùshv̀ng 15 tut 6 ciq taq yv́ng lúnshìe. Nøngmaq rvcv́ngcèrìò dvpvt taq vhú vhwaq boqcaq we í nìnø shànshér pvlacè dang nvng shvngø̀mré svng kvt cǿm dvzv́r werì íshàe. Nøngmaq shvngø̀mré vdòng taq kv́mnøt vjúrøt we zøtnøt rv́nnøt nvng cø̀mcvp mòngzø̀l nø nøtchø̀m dvbù lv́m dang svng vgv́m mvdaq dvshvng ràe. Kangpe Yesu Kristu svng kv́mì we nø pø̀ zaqshøp dø vpǿe. Wedø ínìgø rvgaq mvdv̀m taq vl we zaqshøp rì nø vrør vcat sháò we pø̀ íe. Werì nvng màbung rvgaqò pø̀ zaqshøp nø zíshì dv́ngte rv̄mø bèe. Kv́mnøt tvrà dang nø wedø mø̀í, té zíò, té dvshvngò, dø tiqdvchá loqtǿm mvbat wa íe. Wervt dvgárì mvdv̀m shànshér pvlacè gømpaq svng dvshvnglv́m nøt vl ma dvdvmshìlv́m waí. Rvcv́ngcè tiq gǿ taq dvbùshv̀ngkà dvshvng we dang dvbv̀nglv́m dø̀ngjá vl we íe. Ngàí nø mvshv́ngò, ngà nø paqgø mvǿngà wa mvdaq Kristu nø døngman we íe. Nøngmaq nø mvrà vl we nvng ring vtv̄ng we íshà wa nø dvdvm ràe. Mvrà vl rì nø màshvla we bv̀nlì taq byo weí svmi gwìn taq vkvtlv́m wa íe. Kangpe Yesuí vtutchv́ng we nø gvzá vpǿ we íe. Piterí shø̀nò we taq gungde bwézá rìí nø màpǿ we dvrèrì kaq svng gùmsùng gvzá vpǿ dø mvwánò. Nøngmaq nø kangpe Yesuò ang shvwi taqkèní tvleqò nø wv̄nshì we í rvt kangpe Yesu dvpvt gvzá vpǿ we èshøt ègv̀n íe. 1 Piter 1 tut 18 cì taq yv́ng lúnshìe. Nøngmaq nø shànshér pvlacè svng vtoshì bǿshà rvt shvngø̀mré mè sasvna bv̀nlì taq dvzaqshìlv́m dø̀ngjá vl bǿì. Nøngmaqí rvcv̄ngshìlv́m vní dang wa v̄le. Welòng nø kangpe Yesu Kristu ang gúng í we shvngø̀mré mè sasvna bv̀nlì taq dvzømlv́m nvng vtù vgv́mlv́m wa v̄le. Shànshér pvlacè nø shvla we dang taq ripme. Dvdvm rà we vchvk mvdø̀ng nø shànshér pvlacèò ní vrv̀m zi we gømpaqrì dvpvt kangpe Yesu svng oqà waí nø shvring shvgùn shvtàlv́m waí wv̀ng dvshvt we íe. Mòngkà tánøng we pèmè vnvm chv̀ng maq gǿ vrv̀m mvdv̀m Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.